Ungkup samandiai ije inyinta awi Tuhan itah Yesus Kristus, selamat hanjewu tuntang tabe akan itah samandiai. Salom. Talabih helo, ikei huang aran Majelis Jemaat GKE Barimba manyewut are terima kasih akan ije solake, Ibu Pendeta Oktavianti, S.Th., ije akan melayani sambayang tuntang manyampai auh Hatalla akan itah samandiai. Ije kadue, Penatua Sri Apriasi Pani, S.Pd., ije akan menjadi liturgos. Bakas ungkup, penatua diakon bara lingkungan pelayanan 1, je akan mandohop malalus sambayang. Penatua Marde Ampong, S.Pd., je akan memainkan keyboard mengiringi puji-pujian itah. Diakon Nerna Tutiasi dan Febria Margareta, je akan menjadi pemandu lagu atau nyanyi akan itah. Bapa Agustinus Samail selaku operator sound system. Bapa Penatua Timotius selaku petugas LCD dan multimedia. Kute kea akan gagenep ungkup jemaat je jari dumah akan sambayang Minggu andau toh, iyoh kea huang gedung gereja, kute kea je omba melalui live streaming bara huma masing-masing. Pansanan akan ungkup andau toh, Minggu, 4 Januari 2022. Berita pelayanan sambayang huang Gereja Betania Barimba akan andau Minggu ije naharep, 11 Desember 2022, iete petugas mimbar bakas ungkup bara lingkungan pelayanan 2. Pendeta pelayanan, Pendeta Oktavianti, S.Th. Liturgos, Penatua Sakora. Pemain keyboard, Martino Lukas Onihin. Song leader, Penatua Yuberi Ejumben dengan Diakon Nerna Tutiasi. Liturgi ije ingguna itah akan Minggu Advent kadue, iete tata ibadah Advent ije katelo. Berita keuangan. Berita keuangan tetep jaton perubahan paname maupun pampalua minggu ije jadi mahalau. Berita keuangan ije haru tame dan injulok huang andau toh ije hindai dibukukan awi bendahara, ikei mambasa kilau toh. Kolekte bara SHM berjumlah 95.500 rupiah. Persembahan syukur HUT ke-13 Rapa Denielo 100.000 rupiah. Persembahan syukur NN 100.000 rupiah. Persembahan syukur HUT ka-3, Delvino Jonathan Mori, 50.000 rupiah. Persembahan syukur HUT ke-34, Desi Novalia, 100.000 rupiah. Persembahan syukur ke-28, Natali Tisaloh, berjumlah 128.000 rupiah. Persembahan syukur HUT ke-24, Pinehas Uda, berjumlah 100.000 rupiah. Limbah te berita kebaktian. Akan ilalus kebaktian huma atau rumah tangga, lingkungan 1, 2, maupun ibadah-ibadah kategorial sesuai jadwal jadi lepah dan masa putaran huang nyelo 2022 toh jadi hapus dan itah akan manampara huang nyelo 2023. Petugas huang ibadah te hindai ditentukan dan akan ditentukan kemudian. Irawei Bapa Ibu, uka tau dumah mimbit anak-anak sekolah minggu huang perayaan Natal SHM Barimba, andau toh, Minggu 4 Desember 2022, jam 14 WIB atau jam 2 siang, huang Gereja Betania Barimba. Limbah te hindai, ikei handak mambasa undangan. Sehubungan dengan pernikahan Saudara Rina dan Yonatan, undangannya akan kami bacakan demikian. Undangan pernikahan, Rabu, 7 Desember 2022. Barimba, Desember 2022. Allah menjadikan sesuatu indah pada waktunya. Indah saat Dia mempertemukan, indah saat Dia menumbuhkan cinta kasih, serta indah saat Dia menyatukan putra-putri kami dalam pernikahan kudus. Rina Nurdiati, putri kedelapan dari Bapak Didi G. Erau, almarhum, dan Ibu Yohani, dengan Yonatan, S.PAK., S.Th., putra pertama dari Bapak Pendeta Doktor Leonhard D. Japar, D.Min., dan Ibu Sarah Rokiah, S.Th. Peneguhan dan pemberkatan nikah Rabu, 7 Desember 2022, pukul 10 WIB, di rumah keluarga Marde Ampong, S.Pd., Jalan Keratak Taheta, RT 4 Barimba, Kelurahan Barimba, Kecamatan Kapuas Hilir. Seiring dengan ungkapan rasa syukur dan sukacita atas kasih dan karunia Tuhan, dengan segala kerendahan hati, kami mengundang Bapa, Ibu, Saudara-saudari kiranya berkenan hadir dalam jamuan sederhana pernikahan putra-putri kami yang akan dilaksanakan pada hari Rabu, 7 Desember 2022, pukul 10 WIB sampai pukul 15 WIB, bertempat di rumah keluarga Bapa Mardi Ampung, S.Pd., Jalan Keratak Taheta, RT 4, Kelurahan Barimba, Kecamatan Kapuas Hilir. Merupakan suatu kehormatan dan kebahagiaan bagi kami apabila Bapa, Ibu, Saudara-saudari berkenan hadir untuk memberikan doa restu kepada kedua mempelai. Kami yang berbahagia, keluarga Bapa Pendeta Doktor Leonhard Japar Dimin dan Ibu Sarah Rokiah, S.Th., dengan keluarga Bapa Didi G. Erau almarhum dan Ibu Yohani. Yonatan Espak, S.Th., dan Rina Nurdianti. Turut mengundang Bapa Mardi Ampung, S.Pd., dan istri. Kemudian ada undangan Natal SPPer dari Panitia Ibadah dan Perayaan Natal Seksi Pelayanan Perempuan, SPPer Barimba, ditujukan kepada seluruh anggota Jemaat GKE Barimba dan Seksi Paduan Suara Jemaat. Dan ini juga ada undangan dari SPPer ditujukan kepada wakil ketua dan anggota SPPer, seluruh anggota dan anggota SPPer Jemaat GKE Barimba di Barimba. Undangannya akan dilaksanakan perayaan Natal SPPer yang dilaksanakan pada hari Selasa, tanggal 6 Desember 2022, pukul 15 WIB, tempat Gereja GKE Barimba. Tertanda Ketua Panitia Natal, Masni U. Nihin, dan Sekretaris Yulita Tanduh, S.Pd.AUD. Mengetahui Ketua MPH Majelis Jemaat GKE Barimba, Pendeta Oktavianti, S.Th. Jadi ada dua undangan ini dari Panitia Natal SPPer, ditujukan pertama kepada seluruh anggota Jemaat GKE Barimba dan Seksi Paduan Suara Jemaat, yang keduanya kepada ketua dan seluruh anggota SPPer Jemaat GKE Barimba. Tikas te pansanan akan ungkup samandiai. Tagal kare perhatian, ikei are manyewut tarima kasih. Liturgi je hapan huang sambayang andau toh iete aturan sambayang Advent je kadue, huang bahasa Dayak Ngaju. Sahelo bara pandeta, panatua, dan diakon je batugas tame akan ruang ibadah, dan itah manampara gawin sambayang itah huang hanjewu toh, buah itah manyanyi manara aran Hatalla bara Nyanyian Ungkup nomor 11, bait je solake sampai bait ije kadue. Maka huang bait ije kadue ungkup irawei mendeng. Kamangat andau jetoh. Kamangat andau jetoh, je ayun Tuhanku, ingkeme kutut binai hong palisangku. Auh ganta te marawei, has dumah te tunduh, te lembut nyanyi tara, hong human Tuhanku. Ungkup je inyinta Tuhan, itah manampara pumpong sambayang toh, itah manarima tamparan tuntang tabe. Pandohop itah huang aran Tuhan, ije jari manjapa langit tuntang petak, dan halajur mahaga janji sampai katatahi dan dia malihi itah. Keleh asi mampahanjak keton, tinai kasanang bara Hatalla, Bapa itah, tuntang bara Tuhan Yesus Kristus mampahayak keton. Amin. Amin. Ungkup tau mondok. Nas pahayak akan itah huang Advent je kadue toh. Ie ije kuasa, Hatalla Tuhan, aton hakotak. Ie mangahau hapus kalunen bara palembut matanandau sampai pambelep. Tuntang katoton uka ije te manggalang akan bukit-Mu ije barasih akan eka melai. Ungkup manyanyi bara nyanyi ungkup nomor 11, bait je katelo dan bait je kaepat. Kamanis auh Hatalla mampangat huangku. Kasanang bara sorga ngalih. Tuhan te tinduh mamparigas angat huang. Parentah Tuhan te tau impercaya, manenga kapintar, kaharati akan oloh je baya-baya. Hining keton hukum Tuhan je tasurat huang Numeri bagi 19 ayat je ka-1 hingga sampai ayat je ka-4, je kalotoh auhe. Parentah tahiu sapi bahandang, ije hapan manampa danum, hapan mamparasih bara kapali. Tinai Tuhan hamauh dengan Moses ewen due Aron, koae: Jetoh tukas parentah ije jari imeteh Tuhan, koae: Soho oloh Israel mimbit akam sapi bawi bahandang, ije tinduh, ije jaton kaperes en-en, ije hindai puji iugar. Tenga jete akan Imam Eleasar. Ie indu magah jete akan ruar eka oloh bapondok. Hete oloh akan manyambalih jete intu baun Eleasar. Te Eleasar, imam te, akan manduan belahe daha hapan tunjoke, tuntang ie akan manampitik daha hakujuh bujur manintu tandipah tingkap panjupa te. Oh Hatalla, salah. Itah jadi malanggar hukum Tuhan, tagal te keleh itah mamparandah arep itah intu taharep Tuhan Hatalla itah tuntang mangaku dosan itah, itah balaku dua. Apang ikei hong sorga, ikei mangaku intu taharep-Mu ije barasih, oh Hatalla Pangkahai Tuhan, karena ikei toto-toto jadi basala, aloh jete huang pikiran, kotak, tuntang dengan kare taloh gawin ikei. Tagal kasalan ikei ije kalote kahaie, pasi ikei, oh Hatalla. Ampun kare dosan ikei, hayak imbit ikei akan pambelom ije katatahie, tagal aran Anak-Mu Yesus Kristus, Tuhan ikei. Amen. Hatalla dumah. Hining pansanan asi Hatalla akan itah. Kilau rewar Yesus Kristus ikei mansanan ampun dosa akan oloh ije mangaku kasalae intu taharep Hatalla dengan katoton ateie. Aku akan mamparasih ewen bara kare dosa je jari ilalus ewen dengangku. Kare dosa tuntang kadarhakan ewen akan iampun awiku. Haluli tinai itah manyanyi bara Nyanyi Ungkup 116 B, bait je ka-1 sampai bait je ka-3. 116A. O jagat tutu. Yu Ie Tuhan pangkahai, je masih itah handiai, je masih itah handiai. Jaga auh taraini, kakejo mata andau te, manyanyi tarayak suli, katai aku belom weh. Manara tuntang mampahai, Hatalla Tuhan pangkahai, Hatalla Tuhan pangkahai. Yu akam apang kare tara, kakare hormat kahai. Hong asi Ayum te ihaga, pambelom ikei handiai. Kapatut ikei tusah hamai, manara asing katatai, manara asing katatai. Pahari ungkup ije inyinta huang Tuhan Yesus Kristus, toh itah handak haya-hayak mambaca auh Hatalla, tapi helo bara itah mambaca auh Hatalla toh keleh itah haya-hayak balaku doa. O Hatalla pangkahain Tuhan, Apang ije ngasene ikei huang Yesus Kristus. Tara, hormat tuntang tarima kasih akam, o Hatalla, kalote ampin asim tuntang sintam jadi mampahayak pambelom ikei sasining andau. Hingga huang saat toh, Tuhan, ungkup Ayum tau haya-hayak kumpul huang rumah ibadahm toh. Ikei haya-hayak mambo tara hormat akam bewei, ya Tuhan. Hanjulo hindai, Tuhan, ikei handak mambasa auh Ayum ije barasih. Keleh, o Tuhan, ampun kare dosa sala ikei, mangat ikei tau mangerti narai ije nyampai manjadi inyurat je handak mambaca ikei sama-sama huang katika toh. Terima kasih, Tuhan, huang aran Anakm Yesus Kristus ikei balaku doa. Amin. Auh Hatalla ije handak imbasa itah huang katika toh, jete induan bara Janji ije Solake. Yesaya bagi 11, ayat 1 sampai ayat ije ka-10, dengan takolok surat Karajaan Kasanang, ije kalotoh auh. Turonan Raja Dawid kilau batang kayu ije jari ineweng, tapi kilau bara tunggal ije tau lembut salundik taheta. Kalote kea bara turonan Dawid akan lembut ije biti raja. Kuasa Tuhan akan manggagalan ie, mawi ie bahalap budi basarae tuntang pintar harati, apik manduan putusan tuntang malalus, kasene kahandak Hatalla tuntang manumon auh Ayue. Karajin ayue iete Karajin ayue iete manumon kahandak Tuhan, ie dia mamutus perkara hala-halau atawa manumon koan auh oloh. Oloh ije belom susah imutus dengan adil. Oloh je jaton olih mandohop arepe, indohop hapan kabujur. Oloh sala ihukum awi parentah. Oloh papa impalomos. Ie te mamutus dengan adil tuntang kaketep hong taloh samandiai. Serigala akan melai hinje dengan tabiri. Haramaung edan akan menter intu balikat kambing. Anak sapi akan kuman oru, hayak dengan anak singa. Tuntang anak korik akan manggagalan ewen. Sapi akan kuman oru hayak dengan bahuang. Kare anak ewen hinje menter sama-sama. Singa kuman tampilai kilau sapi. Anak awau mahin dia akan buah kapehe, amon bangang tokep handipe tada. Intu Sion, bukit ije barasih ain Hatalla, jaton ije papa atawa mamparusak. Hapus oloh lewu akan kontep awi pangatawan tahiu Hatalla sama kilau danum mangambutep tasik. Kalote auh Hatalla ije jari imbasa akan itah huang katika toh. Auhm indu palitan pain ikei tuntang kalawan jalan ikei. Haluli tinai itah nyanyi manara aran Hatalla bara Nyanyi Ungkup 306, bait je ke-1 sampai bait je ke-2. Tuhan Yesus, Manatuang Ie ikau tama malalus. Laku intu Tuhan te, uka Ie melai rate dengam haliai, andau dana malem. Sana ikau misik, keleh takodua, Mangat Tuhan awiu, bakabua-bua. Ikau huang jalan ai, sampai ikau salama, mampa abas atei ai, uka ikau manang. Itah basama-sama akan mahining pemberitaan penyampaian firman Tuhan je inyampai awi Rewara Ibu Pendeta Oktavianti dan dengan doa syafaat. Ungkup samandiai je inyinta awi Tuhan itah Yesus Kristus, selamat hanjewu, salom. Paham hanjak itah huang minggu toh itah tame huang minggu Adventus je kadue. Dan auh Hatalla je handak inyampai akan itah huang andau toh, iete je tarasurat hong Janji ije Taheta. Ewangelion tumon Mateus, Mateus bagi 3 ayat 1 sampai ayat je ke-12. Ewangelion tumon Mateus, Mateus bagi 3 ayat 1 sampai ayat je ke-12. Sahelo itah mambasa tuntang mangumangae buah itah balakudoa. Apang ikei je inyembah ikei mahalau Anakmu Yesus Kristus, toh dia pire tinai ikei handak mambasa tuntang mangumang auh Aim bara Surat Barasih. Keleh Tuhan mandohop ikei, mamintar ikei hayak suang ikei hapan Roh Aim je barasih te. Mangat ikei toto-toto mangasene narai je manjadi kahandakmu, tuntang olih malaluse huang pambelom ikei. Amen. Mateus bagi 3 ayat 1 sampai ayat je ka-12. Dengan takolok surat, Khotbah Yohanes Pampandoi. Hong katika te maka dumah Yohanes Pampandoi hong padang pasir intu Yuda, tuntang ie manampara bahotbah. "Hobah keton," koae, "karana Hatalla kareh bajeleng marentah kilau Raja." Yohanes toh oloh je inyewut awi Nabi Yesaya je hamauh kalotoh, "Aton oloh hong padang pasir je teha-tehau hai auhe, 'Natap jalan akan Tuhan, keleh mamparata jalan Akae.'" Yohanes mahapan pakaian bara bulun unta, peteng kahange bara upak meto, panginae te sangkalap tuntang madu. Maka are oloh bara Yerusalem, bara hapus daerah Yuda tuntang kare eka je hakatokep dengan Sungai Yordan, dumah manalih Yohanes. Ewen mangaku kare dosan ewen, tuntang Yohanes mampandoi ewen hong Sungai Yordan. Are kea oloh Parisi tuntang Saduki dumah manalih Yohanes uka impandoi. Tapi metoh ie mite ewen te dumah, ie hamauh dengan ewen, "Keton kau oloh papa! Eweh je mansanan je keton toh tau luput bara hukuman Hatalla je akan dumah? Parahan hapan gawin keton je keton jari hobah bara kare dosan keton. Ela manyangka keton tau liwus bara hukuman baya awi keton manyewut Abraham te tato hiang keton. Ingat, bara kare batu toh Hatalla mahin olih manampa turunan Abraham. Kapak jari inatap hapa maneweng kayu palus sampai akan kare parukat. Gagenep batang je dia mampalembut bua je bahalap kareh ineweng tuntang inganan akan apui. Aku mampandoi keton hapan danum uka mamparahan je keton toh jari hobah bara kare dosan keton. Tapi je akan dumah limbah aku, kareh mampandoi keton mahapan Roh Hatalla tuntang apui. Ie lebih hai bara aku. Mimbit sapatu ayue bewei aku toh mahin dia patut. Hong lengen aie aton nyiro hapa mangiap kare parei sampai barasih. Parei kareh imumpong awie huang lepau, tapi kakare apise kareh inusul intu huang apui je jaton tarabelep." Sampai te auh Hatalla je jadi imbasa akan itah sambil itah mingat auh Yesus. Labih batuah hindai oloh je mahining auh Hatalla tuntang malaluse. Amen. Ungkup je inyinta awi Tuhan itah Yesus Kristus. Paham hanjak itah huang minggu toh, terutama itah andau toh, itah jadi tame hong minggu Adventus je kadue. Adventus iete arti masa penantian. Dan penantian itah iete penantian pandumah Tuhan Yesus je kadue. Tagal pandumahe je tangkasolake jadi dumah hong Betlehem, mahalau kelahiran Yesus Kristus. Dan dia pire tinai itah maraya mampingat pandumah Tuhan Yesus hong Betlehem te, iete mahalau perayaan Natal, perayaan-perayaan Natal. Nah, pahari ungkup je inyinta Tuhan, hong manyambut Natal toh, katika itah jadi tame bulan Desember, tentu itah jadi basasiap. Narai je jadi nyiap itah, mungkin are je manjawab jadi siap are hal. Kakilau itah bara huma serok itah, itah jadi mampendeng batang kalawa. Kea huang human Tuhan toh itah jadi mampendeng batang kalawa. Kote kea jadi jauh-jauh hari panitia-panitia Natal jadi basasiap manggau kare dana, basasiap kea dengan rapat-rapat Natal. Itah jadi basasiap kea latihan-latihan paduan suara akan Natal dan lain-lain. Arti penuh kesibukan. Tapi aloh itah sibuk, tapi itah hong kahanjak atei itah. Yoh kea pasti are dana je impalua itah hapan mendukung uka itah olih terlaksana Natal-Natal je tege te kareh. Yoh kea bulan Desember toh bulan penuh berkat, kea bulan akan itah berbagi berkat dengan kerelaan atei itah. Itah mambagi berkat je jadi nenga Tuhan akan mendukung acara-acara Natal. Namun bara hal-hal te, pahari ungkup je kasintan Tuhan, hong nas toh handak mampingat itah, tege hal je paling penting, je perlu itah manatap arep itah, manyiap arep itah, uka manyambut Natal toh. Terutama hong nas itah andau toh, itah belajar bara ije biti je arae Yohanes Pampandoi atau Yohanes Pembaptis hong nas itah andau toh. Narai je tau itah manampayah bara Yohanes te? Paling dia tege telo hal je handak nyampai itah bara sosok Yohanes Pembaptis toh atau Yohanes Pampandoi toh. Je pertama itah manampayah, Yohanes Pampandoi atau Yohanes Pembaptis toh, ie manyiap atau ie manatap waktu, manatap katika ayue secara khusus akan Hatalla. Jete je pertama. Puna ie manyiap waktu ayue khusus akan Hatalla. Yohanes Pampandoi toh dia je metoh ie, ketika ie inakan, bara korik ie bertumbuh sampai hai, balalu ie langsung malalus tugas ayue, panggilan ayue manatap jalan akan Tuhan. Karena katika ie masih hong kandungan indue Elisabet, Tuhan jadi mantehau ie bara kandungan uka ie toh bagawi akan Hatalla, manatap jalan akan Tuhan. Dia ie bara korik, remaja, dewasa, balalu ie bagawi memenuhi panggilan ayue manatap jalan akan Tuhan. Ie perlu waktu. Perlu waktu akae kabuat uka ie manyiap arepe je toto-toto mangat bahalap, mangat ie siap, uka ie siap ihapan Tuhan malalus panggilan ayue. Jadi dia serta-merta. Tetapi ie toto-toto manyiap arepe. Kanampi cara ie manyiap arepe? Dan memang hong Alkitab, melai Surat Barasih, memang dia menjelas akan itah kanampi Yohanes toh manyiap arepe. En te ie belajar sama kilau huang jaman toh, amun handak jadi pandita, harus sakola teologia, harus belajar? Memang dia menjelas akan itah melalui Surat Barasih, kanampi ie manyiap arepe uka bagawi akan Tuhan toh. Tapi hong Evangelion tumon Lukas, Lukas bagi 1 ayat 80, hamauh akan itah je kalotoh auhe: Anak Sakaria te sasar hai tuntang sasar abas huang roh. Ie melai hong padang pasir, sampai dumah katika ie mangarinah arepe akan bangsa Israel. Ie manyiap arepe hong padang pasir. Arti kehidupane te dia sama dengan kehidupan oloh beken. Dan jete injelas akan itah kanampi ampin pambelom Yohanes toh belom huang kesederhanaan. Ie puna toto-toto dia melekat pambelome te dengan hal-hal je sipate duniawi. Tetapi bujur-bujur ie belom huang kesederhanaan, ie berkontemplasi melai padang gurun te, merenung dan manyiap arepe puna toto-toto. Dan injelas akan itah kanampi pakaiane ie mahapan bara bulun unta, koa. Peteng kahangae bara upak meto. Panginae te sangkalap tuntang madu. Te lah cara ayue manyiap arepe, kanampi ie puna toto-toto dia melekat dengan hal-hal je sipate duniawi, tetapi manokep arepe dengan Hatalla. Nah, pahari ungkup je kasintan Tuhan, jadi sahelo ie mamparahan arepe akan oloh beken, uka ie manyarita barita pertobatan, barita mangat oloh hobah bara dosa. Ie mahalau, oloh bakase jadi manyiap arepe bujur buah uka ie tau ihapan awi Tuhan. Dan ketika ie hong padang pasir te, ie puna toto-toto manatap arepe. Manatap waktu, manyiap waktu, katika akan Hatalla bewei. Dan bara je tangkasolake toh, itah tau mandino sonto teladan bara Yohanes. Kanampi itah manyiap arep itah hong minggu Advent je kadue toh? Manyiap, manatap arep itah uka itah tame perayaan Natal. Iete mampingat itah kea, en Natal nyelo jetoh itah baya manyiap waktu itah akan arep itah kabuat? Itah baya manyiap akan mempercantik arep itah kabuat, manyiap kea akan keluarga itah. Sehingga itah deroh dengan hal-hal jete. Tetapi itah dia bingat tege hal je penting hong minggu Adventus toh. Kanampi itah manatap arep itah, manenga waktu, manenga katika itah akan Hatalla. Jete je paling penting. Manokep arep itah dengan Hatalla. Ela sampai hal-hal duniawi jetoh, kesibukan itah toh, manampa itah dia bingat hal je penting, iete hubungan itah je tokep dengan Hatalla. Dan je kadue, Yohanes melai nas toh mampingat itah. Ie je pertama enau manyiap waktu katika akan Hatalla, je kadue ie manyiap ateie uka tulus manyampai barita euangelion, barita uka oloh are belom hobah bara kare dosa. Manyiap ateie je tulus manyampai barita euangelion. Dan hong Mateus bagi 3 ayat je kadue hamauh, "Hobah keton," koae, "karena Hatalla kareh bajeleng marentah kilau Raja." Te auh barita je inyampai awi Yohanes toh. Uka oloh are te belom hobah bara kare dosa, tagal Hatalla kareh bajeleng marentah kilau Raja. Barita salamat jari dumah dan harus inyampai dan harus ihining oloh are, terutama oloh are akan oloh je hindai mahining euangelion atau Injil te. Pahari ungkup, kanampi oloh tau mangatawan bahwa Yesus te Juruselamat, amon dia puji ingesah? Kanampi oloh te tau mangatawan Yesus te Juruselamat, amon dia puji ingesah? Dan kanampi ewen tau mandino keselamatan te? Tagal dia puji ingesah kanampi Yesus te, kanampi barita pertobatan te. Awi te mambarita euangelion jete harus merupakan tugas itah oloh je percaya je jadi menerima Injil. Sehingga Injil te dia baya akan itah kabuat, tetapi harus itah mambagi akan oloh, terutama oloh je hindai kasene Tuhan. Jete tugas itah. Dan tugas itu memang dia mudah-mudah. Yohanes kea harus manaharep tantangan hong pemberitaan Injil ayue. Ie manaharep oloh Parisi, ie manaharep oloh Saduki, je hong kesombongan rohani ewen manganggap ewen toh keturunan Abraham. Oh, ikei toh turunan Abraham, tagal ikei toh keturunan Abraham, yakin beh ikei toh salamat. Dia je kote, koan Yohanes. Aloh keton toh keturunan Abraham, tetapi keton toh, koan Yohanes, dia akan tau liwus bara hukuman Hatalla amon keton dia bertobat, belom dia hobah bara kare dosa. Jadi je penting iete barita pertobatan harus tege. Dan pertobatan oloh kalunen jete harus tege bara ateie je tulus, uka ie handak bertobat. Dan itah nampayah bahwa katika tantangan je naharep Yohanes toh bara oloh Parisi, Saduki, je dia handak mahining barita te, tapi tantangan-tantangan te dia mawi ie undur bara tugas ayue manyampai barita asi Tuhan. Je kadue handak mampingat itah, Natal jete merupakan kesempatan akan itah pahari ungkup uka itah manyiap atei itah. Atei itah je tulus manyarita euangelion. Mahalau kare kotak pander itah, labih-labih mahalau gagenep pambelom itah, itah manyarita euangelion. Uka katika oloh manampayah pambelom itah, itah tau manjadi saksi Kristus. Oh, koan oloh, kai kutoh oloh Kristen, belom huang kasih. Itah manjadi kilau melai Alkitab, kalawa tuntang uyah, garam dan terang. Awi te Paulus kea hamauh, itah toh surat Kristus je tau imbasa awi oloh. Pambelom itah toh surat Kristus je tau imbasa, sehingga oloh akan nampayah Yesus te belom hong pambelom itah. Dan je katelo, itah manampayah bara Yohanes. Yohanes manyiap arepe uka ie melayani. Katika Yohanes manyampai barita pertobatan te, dan katika oloh are mahininge dan handak hobah bara kare dosa, amon Yohanes baya majar oloh are te, misal, amon Yohanes baya majar oloh are, cukup jadi aku majar keton, lalu ie buhau. Kira-kira amon ie buhau, kanampi oloh are te je jadi bertobat? Pasti dia impandoi. Tetapi Yohanes dia, ie bertanggung jawab dengan narai je taloh gawie. Katika ie manyampai barita euangelion, ie pun bertanggung jawab dengan oloh are je hong katoton ateie belom hobah dan oloh are te impandoi Yohanes. Dan pampandoi te, baptisan te, jete merupakan tanda pertobatan. Baptisan te merupakan meterai bahwa ie jadi menerima Kristus hong pambelome. Dan itah belajar bara Yohanes bahwa ie toto-toto melayani. Ie bertanggung jawab dengan pelayanan ayue. Itah belajar kadang hong pambelom itah. Itah toh tau manyoho oloh toh, mimbit oloh uka percaya dengan Yesus. Ayo, percaya dengan Yesus. Yesus te Juruselamat. Tapi itah dia siap melayani ewen. Balalu itah mengabaikan ewen. Itah dia membimbing ewen. Kakilau contoh, Bapa Ibu, are aku mahining, misal hong rumah tangga suami istri. Ie olih mimbit oloh bawi te atau oloh hatue te uka kawin omba agama ayue, tame Kristen misalnya. Cukup, je penting jadi Kristen, jadi impandoi, cukup, selesai. Lalu je harue hobah toh jaton bimbingan. Kejau je ie banae toh atau sawae toh je jadi mimbit oloh bawi te atau oloh hatue te jadi omba ie, agama ie, kejau je tau membimbing ah, malah lelep haream. Justru je jadi hobah toh malah rajin sambayang. Are te. Je jadi hobah toh rajin sambayang. Tapi je mimbit, tukang mimbit toh, mamparahan batang hidung ah gin dia puji. Ya, jitoh koreksi akan itah, refleksi akan itah masing-masing. Nah, itah harus bertanggung jawab. Dan keleh itah dia baya sekedar mimbit oloh uka percaya dengan Yesus, tetapi kea siap melayani ewen, membimbing ewen. Uka ela je orang buta menuntun orang buta, kilau koan Yesus. Jadi ie mimbit ah, jadi omba, lembut ie je dia puji majar ah. Mimbit ka gereja gin dia puji. Lembut je jadi hobah toh je rajin. Nah, tambalik. Nah, jitoh itah merenung ah. Auh Hatalla toh memberkat itah handiai. Selamat tame Minggu Adventus je kadue. Tuhan memberkat itah. Amin. Pahari ungkup je kasintan Tuhan, buah itah huang katika toh, itah balaku doa. O Hatalla, Bapa ikei, Tuhan ije paham kuasa, Yehowa ije tempon langit tuntang petak. Hatalla ije ingasene tuntang intehau ikei harajur huang aran Anakmu Yesus Kristus. Akam kakare tara hormat tuntang tarima kasih. Basa kalote ampin kahain asim tuntang sintam, ije harajur mahaga tuntang manyakatik pambelom ikei, oloh ije puna tampan lengen Aim gagenep katika. Tuntang Tuhan kea harajur mamatut gawin ikei ije bahalap, kilau huang hanjewu toh. Ikei jari imumpong Awim, mangat ikei tau hinje atei, bulat huang kapercaya, haya-hayak mambu auh nyanyi tara Akam. O Tuhan, ikei jari dumah intu taharep Aim ije barasih, kutoh dengan kare kalangkah tuntang kapapan ikei. Tagal te pasi ah ikei handiai, hayak ampun kare dosan ikei. Mangat ikei toto manjadi barasih tuntang ingilak Awim. Kalote keleh Tuhan dumah mamberkat ikei samandiai, mangat bara huang pumpong ikei toh aran Tuhan impahai awi ikei handiai. Hayak te kea ikei handak manyarah kakare paharin ikei je dia olih dumah hinje huang pumpong sambayang toh, atawa kea je manekang ateie mangejau arepe omba Tuhan. Keleh Tuhan halajur mampingat tuntang mangarendeng ewen, uka huang katika ije beken, ewen kea tau hapumpong tinai haya-hayak dengan ikei, manara mahormat aran Aim je barasih te. Tuntang kea Tuhan mamberkat ungkup Ayum je omba sambayang hong human Tuhan toh, tuntang kea ungkup Ayum je sambayang melai huma ewen masing-masing mahalau multimedia toh. Narai bewei cara ikei beribadah, ikei yakin Tuhan memberkat dan manenga kasanang kahanjak akan ikei. O Tuhan, ikei jadi mahining auh Ayum je barasih te. Keleh Tuhan, dengan Rohmu je barasih, uka memberkat ikei handiai, sehingga barita salamat je jadi ikei mahininge endau, jete olih ikei malaluse huang gagenep pambelom ikei. Dan kea mahalau Minggu Adventus je kadue toh, ikei manatap arep ikei uka manyambut maraya kalahiran Yesus Kristus hong Betlehem mahalau perayaan Natal. Manyiap atei ikei, manyiap waktu katika ikei akan Hatalla bewei, sehingga damai sejahtera te tege hong atei ikei. Dan ikei percaya narai je menjadi persiapan-persiapan ikei hong perayaan-perayaan Natal. Ente Natal jemaat, ente kea Natal kategorial, ente kea Natal lingkungan jemaat. Uka narai je jadi nyiap panitia, uras tau sarurui berjalan dengan bahalap, sarurui dengan kahandakmu, Tuhan. Apang ikei je huang sorga, ikei balakudoa manyarah ungkup Ayum hong kue-kue bewei. Terutama ungkup Ayum je atun hong Barimba toh. Keleh Tuhan mamberkat gagenep keluarga, gagenep rumah tangga. Dan keleh kea uka halajur ikei kontep kaharap eter dehen huang kapercaya dengam. Tuhan kea mamberkat kare satiar taloh gawin ikei. Manenga rajaki kasukup akan ikei. Manenga karigas tuntang kaabas akan ikei manaharep taloh pambelom hong dunia toh, je hong kare pergumulan. Kea akan ikei bapa ibu hong rumah tangga ikei. Uka ikei olih mamimpin rumah tangga ikei tumon sarurui kahandakmu. Apang ikei je huang sorga, ikei balakudoa akan ungkup Ayum je mungkin huang katika toh huang kare pergumulane, huang kare kakenang kagugup, masalah hong rumah tangga ayue, masalah hong kare taloh gawie, masalah pribadi, keleh Tuhan mandohop manenga jalan je bahalap. Ikei balakudoa kea akan kare anak jarian ikei, ente je masih korik atawa je manginjak remaja pemuda. Dohop anak-anak tabela ikei te, uka ewen belom halajur mikeh dengan Tuhan. Bahkan olih mangasene je kueh je bahalap, je kueh je dia bahalap akan ewen. Uka kea hong pergaulan-pergaulan anak-anak tabela, ewen dia hayang bara jalan Aim. Ngejau ewen bara kare kuasa-kuasa kakaput, je handak mandero, handak marusak masa depan ewen, bara kare pergaulan je dia baramana, bara kare narkoba, bara kare pergaulan seks bebas, dan keleh Roh Barasih je bagawi intu huang atei tirok itong ewen. Ikei balakudoa akan oloh je jadi bakas, oloh bakas ikei huang kabakas ewen. Keleh ewen halajur manyarah kare pambelom ewen huang lengem bewei. Aloh hong kare keadaan ewen wayah toh hong kare kalemo hong biti bereng ewen, tapi hong atei ewen halajur mangkeme kasanang je bara Tuhan. Ikei manyarah kea, Tuhan, akan kare oloh je hong kapehen atei, je haban, je ilihi oloh je inyayang tagal Tuhan jadi manduan ewen. Akan paharin ikei je huang katika toh manggau pasangan hong pambelome. Akan ungkup Ayum je manunggu keturunan hong rumah tangga. Keleh ewen halajur kontep huang kaharap kapercaya dengam bewei, tuntang mingat kuasan Tuhan je toto hai, je halajur bagawi huang pambelom ikei. Dan jaton taloh je mustahil hong tandipah Tuhan. Kalote kea ikei balakudoa akan kare paharin ikei je huang bulan toh ewen hanjak sanang mingat andau inakan tuntang andau pangawin ewen. Terutama ikei balakudoa akan papire pahari ikei je berulang tahun bulan toh. Je pertama ikei balakudoa akan paharin ikei Paramita, je berulang tahun je ke-24. Akan paharin ikei Natali T. Saloh, je berulang tahun ke-28. Akan anak ikei Rapa Danielo, je berulang tahun ke-13. Akan anak ikei Delpino Jonathan Mori, je berulang tahun je ke-3. Akan paharin ikei Desi Nopalia, je berulang tahun ke-34. Akan paharin ikei Pinehas Uda, je berulang tahun ke-24. Tuntang akan paharin ikei Yimen, je berulang tahun ke-73. Keleh Tuhan manenga berkat je hai akan ewen, manenga karigas kaabas akan ewen, mamberkat kare satiar gawin ewen, tuntang huang kahanjak kasanang je bara Tuhan. Dan keleh kea hong nyelo-nyelo je naharep, ewen kea tatap olih malalus pambelom ewen tuntang kea manikmati pertambahan usia, tagal Tuhan manenga karigas kaabas akan ewen. Ikei balakudoa kea huang katika toh, o Tuhan, akan paharin ikei, bakas ungkup, iete Bapa Rudi Hendra Kusuma, je papire andau je jadi mahalau, ie manjato bara tangga, sehingga ie mangalami cedera hong tulangae hong paie. Dan wayah toh ie dia lalau olih leluasa bagawi, dia lalau olih leluasa mananjong kakilau bahut tagal kajadian te. O Tuhan, pasi pahari ikei toh. Tuhan mandohop paharin ikei toh. Keleh Tuhan manjamah ie, mampakeleh ie, sehingga ie olih barigas tinai, olih bagawi, mananjong dengan leluasa. Bahkan lebih-lebih Tuhan manenga akae kesabaran, bahkan kesabaran manaharep pergumulan ayue. Dan aloh ie hong pergumulan hong katika toh, ie tatap huang kasanjak kahanang, kasanang huang Tuhan. Tagal Tuhan halajur memberkat ie, mampahayak ie, mampahayak kare taloh gawie, tuntang keluarga rumah tangga. Tuhan berkat paharin ikei toh, Bapa Rudi Hendra Kusuma. Ikei balakudoa akan kare gereja-gereja, uka halajur imberkat manyampai ewanggelion, mahalau kare rewar-rewar Ayum, sehingga are oloh je semakin percaya manarima kaselamatan pambelom ije katatahie. Terima kasih, o Tuhan, hining tuntang terima lakudoan ikei. Dan lakudoan ikei toh nyarah ikei huang aran Anakmu Yesus Kristus, Tuhan tuntang Juruselamat ikei, tuntang je jadi majar ikei balakudoa je kalotoh auhe. Apang ikei je huang sorga. Aram buah imparasih. Keleh karajaanm dumah. Kahandakmu akan manjadi kilau huang sorga, kakai kea hunjun petak. Tenga taloh kinan ikei ombet akan andau toh. Tuntang ampun kare kasalan ikei, kilau ikei kea jari mampun oloh ije sala dengan ikei. Ela manamean ikei huang tingkes, tapi liwus ikei bara ije papa. Karena Ayum aton karajaan, tuntang kuasa, tuntang kahai, palus katatahie. Amen. Ungkup handiai, toh keleh itah mendeng, itah bulat hong kapercaya, itah mangaku kapercayaan itah oloh Kristus ije barasih te, buah jaka gagenep biti mangaku dengan katoto hayak hamauh kalotoh. Aku percaya huang Hatalla Bapa ije jaton tikas kuasa, ije jari manjapa langit tuntang petak. Aku percaya huang Yesus Kristus, Anak Hatalla ije tunggal, Tuhan itah. Jari inakan Maria bujang salia, awi kuasa Roh Barasih. Jari ingapehe jaman Pontius Pilatus, matei hong kayu sampalaki. Ingubur, mohon akan eka kare liau. Andau telu jari misik tinai bara marak oloh matei. Mandai akan sorga, mondok hila gantaun Hatalla Bapa ije jaton tikas kuasa. Bara hete Ie kareh haluli uka mariksa tuntang mamale oloh belom matei tumon gawi. Aku percaya huang Roh Barasih. Aku percaya aton ije jalahan ain Kristus ije barasih, iete kare ungkup oloh barasih ije ihanjean Roh. Aku percaya ampun dosa, kamisik bereng oloh matei, tuntang pambelom ije katatahie. Maranatha, Maranatha, Maranatha. Amin. Ungkup haluli mondok. Toh aton katika akan itah manyarah parapah tarima kasih itah akan Tuhan. Hining auh Hatalla, ewen bara Seba kareh dumah, mimbit amas tuntang manyan, sambil mambarita kare gawi Tuhan, ije hai tuntang kahanjak. Helo itah manyarah parapah itah, itah balakudoa. Tuhan, kilau katan tarima kasih ikei akam, tagal kare asim tuntang kare berkat ije jadi nampuhak akan pambelom ikei gagenep andau. Aloh jete akan bereng, aloh akan hambaruan ikei. Kilau ije jadi imparaham ikei akam, keleh Tuhan manarima, mamparasih tuntang mamberkat parapah toh. Uka jete tau ingguna akan indu kamiar ewanggelion Aim. Pahayak te kea ikei manyarah biti bereng tuntang hambaruan ikei akam, uka tau manjadi parapah ije belom akan Tuhan. Ije tau manyaksi aram bara toh palus katatahi. Huang aran Anakm, Tuhan ikei Yesus Kristus, ikei manyarah parapah ikei toh. Amin. Metoh parapah inampunan ungkup manyanyi bara Nyanyi Ungkup nomor 219B, bait 1 sampai selesai kantong kolekte jadi edar. Yesus, aku toh manyarah akam hapus bitingku. Aku handak belom akam ije puna tempongku. Tuntang palus katatahie, Yesus, aku baris akan hapus biting. Yang kelima dimohon bangkit berdiri. Kita menerima berkat Tuhan. Hayak aku mingat sinta, belom hambaruangku. Ateiku taharu dengan akam pambelomku. Tuhan palus katatahie, Yesus aku baris ai, akam hapus biti aingku, aku huang lengeAie. Keleh itah buli dengan kasanang tuntang tarima berkat Tuhan. Keleh Tuhan mamberkat ikau tuntang mangalindong ikau. Keleh Tuhan manyangkobong bau tambuan ikau tuntang masi ikau. Keleh Tuhan manggatang bau hunjun ikau hayak manenga kasanang akam. Amin.